Tuáñrtu zudi passport tákito tuñí hámaka saitó zaita héçe, ziyólor mazé hámaka zaiyaré ekbar óile ekbar hámaka saita, tuáñr bóin tók, tuáñr baf tók, tuáñr fua tók, tuáñr ziín táibo tók. Tuáñrtu zudi passport tákito hámaka zaita. Ehón zai nofaridde kiyólla, añára óilam de zero line people, añára zero line people banai félaiyé, hétolla buli aró dassé añára zai nofaridde, añáráre zero manúic banai félaiyé, hétolla buli añára héçe zai nofaridde, añárattú héçe zai nofaillé ki gorá foribó hoódde, hénan dassé añárattú hámaka bafa foribó. Assalamu alaikum, ken asón? Alhamdulillah, añí bála así. E video wa fottí eggúa Rohingyare mui request gorim de e video wa hámaka share diba, ar zetará naki Malaysia asó onorá dassé e video wa hámaka funiba. Onorá zano, iáñttu hoiddin age dassé añára eggúa kemfor mazé giya goijjílam, hudún dassé just habos sábaiyaré, habos iínor mussús ki, beggúne dassé sual gorí aiyér, fottí ekzone dassé mobile gorí gorí aró dassé juab don bicí dassé kothin ói zaigói de, hétolla buli aró dassé mui eggúa video dómodde. Onorá dassé video wa hámaka cúrut turi céc foijjonto hámaka saiba. Ar ziyán hoiyóm hámaka eggúa share diba. Onorá zano kissú Rohingya bái boin ókkol dassé ehón Malaysiar ziyólor mazé hoctor mazé asé de. Onorá yían mottún aró bála gorí zano. Ar zetará naki Malaysia asé, hítararé tó hoó noforibó, hítara hámaka zane, ekzon no ekzon hítara háraiyaré góror mazé boi táikke de. Ehón hotá óilde hítarallá dassé honíkka mater né, honíkka kissú goré né, oboicco hítarallá dassé ham gorédde kissú báiyain ókkol asé. Hítarallá ham gorédde kissú báiyain ókkol Rohingyar bútottu yó asé, oinno dassé organization ókkolottu yó, oinno other countryttu yó hítarallá ham gorédde asé. Kintu kissú sual gorí aiyér de hítara dassé ham gorédde héçe dassé, hítara kissú bol nofár falla, hítara kissú bol nofár falla, hítarar hoctor hítara nodikér falla. Zendilla naki tuáñr eggúa bái asé, tuáñr eggúa bóin asé, hítarar hoctogán tuñí feel gorí faródde, kintu ar ekzone dassé na feel gorí nofarér. Kiyólla? Híba tuáñr than dewá hétolla tuñí feel gorí faródde. Zendilla naki añára Rohingya héçe asé, Rohingyattú furer de, oinno gínottú nofurer. Ehón añí hoói, iáñttu 2-3 din, 3-4 din age dassé kissú habos sábaiyaré dassé kemfor mazé añára kissú gura gura fuainde dassé ekkán giya goijjílam. Híin hontará goijjé héen hoilé, zetará naki ziyólor mazé bái boin fuain ókkol, báiyain ókkol, bóinain ókkol asé, e manúic híine dassé miliyaré kissú dassé ki goijjíl. Kintu héçe dassé mazóttu añí thíyailam. Yár age dassé mui aró kissú hotá hoóm. Añára dassé kissú document collection gorír. Añára dassé kissú document collection gorír. Onorá zano, eggúa manúic zudi, tuñí zudi tuáñr górot sur goittó giyé, tuñí zudi manúic íbaré dóijja ói tákile sur buli hoiyaré tuñí gólai raikkó, somosya nái. Dui zon dóijja, óitabá hítararé sur buli hoiyaré dassé tuñí gólai aijjó. Tin zon giyé hítararé sur buli hoi gólai aijjó. 10 zon giyé dahait buli hoiyó, 100 giyé dahait buli hoiyó, kintu manúic tó bicí, 1000. 1000 manúicor de tó tuñí gólai aijjó, yían ekkán ki ói giyé goi, dhoóñr ói giyé goi. Yían oboicco dhoóñr ówa foribó. Manúic zetót bicí, fañs zon óito sur buli hoi gólai aijjé, somosya no accíl de. Ehón manúic hudún gólai aijjé, hítarattú hudún family asé, foribar asé, manúic ín hoçé táke, manúic ín ki Bormát táke, ki Bangladecót táke. Kintu ítarar uore forisoy óilde ki, ziyól hánar mazé añára Bormár. Kintu hítarar foribar kissú Bangladecót táke, kissú Malaysiat táke, kissú asé Bormát táke. Te ehón hítarallá hone ki goríbo de? Ki Bormár sorkare goríbo de, ki Bangladec sorkare goríbo de, ki Malaysia sorkare goríbo de, hontará goríbo de? Manúic ínottú ekkán mani ziyól hána raikké, héndilla ekkán ki lagibo? Óitoba 10 bosór, 5 bosór bade ítararé niyalai diyum, sáñza di ítara añárar decót goilé ítarar ekkán sáñza añárattú eddúr asé de tók, yían ekkán bála hotá. Kintu manúic hudún tó gólai aijjé, manúic ínor future ki? Hítarar bafma eçé, hé, fuaingín héçe. Ehón mui zudi hoón de tákile, añárattú yían right nái né ki, ziín né ki bafma ókkol asé, hítarattú dassé hon zagar mazé hoógo foribó de. Uggúa tó manúic asé, añáráre hábar de, añáráre lobar de, héndilla hudún manúic nái yá. Rohingyare, zetará naki zero line ói zagói, manúic ínoré sóole de uggúa duniyar mazé girós nái. Hínor ekkán zimma asé de. Ehón zetará naki ziyólor mazé bondi asé, hítarar foribar ókkol asé eçé. Hítara ziyól hánattú kissú goi nofaré, kintu añáráre sóole de, zero line ola manúicoré sóole de, héndilla hudún daittodar manúic asé, hítarar bafmattú dassé hítara request gorá foribó. Híba UNHCR óit fare, Bangladec sorkar óit fare, ze honó uggúa NGO óit fare, mainly híba dassé UNHCR hoó de, híba dassé añára zani de, zero line manúic ókkolla dassé tíyaiyaré ham goré de hénna. Ehón añár uggúa bái héçe asé, añár uggúa bóin héçe asé, añár uggúa baf héçe asé. Añí ekzone zudi yían zudi goittó saidde tákile, añí ekzone yían zibonot gorí faijjum né, zibonot gorí nofaijjum. Kiyólla? Ekzonor abas dassé yían honíkka nofúne. Te añára eggúa mocuwara goríyaré, ziín niki Malaysia ziyólhánar máze manúic ókkol asé, ítara bafma ókkol kemfor máze asé, hítarar de asé document ókkol añára collection goijjí. Kissú asé ehón collection gorí diya asé, kissú báiyaindór nam wagaira diya de asé. Ehón híba loi añára ki goijjúm de? Añáráre fala de hodún manúic nái, hítarar hañsé de asé añára file híba loi zaiyum de, idún manúic to eçé asé, añárar báiyain gín eçé asé, itará hon hálot óibo de, onoráre ekká de request gorí de añára. Foót dóri fari, hañdi fari, giya gorí fari, añára hítararé request goríyum de. Idún manúic soóna onorá. Ehón zodi añára ekzon zaidde ói tákile yían de asé hotá nolobó, kiyólla ekzon de hétalla. Zesór manúic bicí hámaka hénan de asé ítara añáráre bála bura ekká de hámaka juwab dibou. Toi ehón añára zodi eçé zodi kissú activity gorí de ói tákile, zetará niki Malaysia lla ham goré de báiyain ókkol asé, oinno organization, Rohingyar bútottu leader ókkol, hítara to asé hañsé ni goitté asan óibo. Kiyólla hítara ekká de proof faibó de uwá, sóuwa manúic ókkol keén gorér uwá, hítarar fuain bóle Malaysia ziyólor máze. Héngori de asé manúic íbar to ekká de bol aibó, cótti aibó, hoibálla ability aibó. Muúntu hotá gín hoói faribó. Nizam mari hotá táki añárar báiyain to héçe bura ói zaibou falla. Héngori de asé mocuwara gán ki gorá giyé de? Ei program gán gorá giyé de. Aziya de asé honíkkor negative, honíkkor giya, Bangladecór hóti ók, Rohingyar hóti ók, hínolla gorá giyé de no. Just request goijjí de añára, just request goijjí de añára. Bangladecór máze kissú poster sábaiyaré request goijjí de, kiyólla kissú NGO asé de, ham goré hítara, kintu de asé hítara hañsé report doiya nái. Kintu hítarar hañsé ki doiya nái? Report doiya nái. Hítara hoóiyo nofaré. Ehón banner gín dekíle kiyólla hítara nozoror máze hámaka tulí dóribo. Duniyaittú ziín niki dhoóñr dhoóñr organization ókkol asé, hítararé eçé di façái de Rohingyar hoctó gín fúnibolla, Rohingyar hoctó gín hítararé share goríbolla. Te hénan añárar ekká de hoctó, ziín niki Malaysia ziyólot asé, yíanot de asé añára oboicco share goríyum. Boóut hotá asé, hotá zodi hín hoitó sailé boóut lamba ói zaibói video. Mui de asé híddúr no hoómor, toi ziín niki añára list loór hín de asé NGO re dibolla de asé añára list gorí de, ziín niki zero line manúic ókkolóre fale de manúic ókkol asé, organization ókkol asé, hítara de asé tulí dóribolla manúic idún ziyólor máze asé yá héngori. Onorá zodi gom lagé tákile oboicco añáráre list dit faribán. Ar beca beci maincé call de, kissú maincóre juwab dit nofarí, onorá de asé WhatsApp or máze contact goríba, zibá niki banner ot lombor diyé híba loiyaré. Acá gorí buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.